Wa kobecha, you are welcome. Uyono Urhobo, Urhobo Tutorials. Ọsia, gorilla. Ọsia egbo, gorilla in the forest. Ọsia evun uwevwin eranvwe, gorilla in zoo. Ọsia na djẹ vwẹ egbo, the gorilla ran into the forest. Ọsia vwẹ akirẹ ohwo akpọ, the gorilla is just like human being. Ọsia na muophu, the gorilla is angry. Ukoko Uyono Urhobo Facebook group, join us. Subscribe to our YouTube channel, it is free, ọphẹ. Follow us on Instagram, IG, Ukoko Uyono Urhobo. Urhobo is worth learning. Urhobo fe yono, wa dje Urhobo kẹ emọ. I remain your humble presenter, Ekurume Owumi Oghenenyerhovwo. Wa do.